Muesse dì che l'idea per la scolina tl bosch m'à dat, oder ie nasciuda cun na mi cumpania, coche suvënz suzed, sun n bon café, y ëila à dit: Milena, na mi cumpania mët su na scolina tl bosch a Sterzing, y che messon jì a cialé, che l fossa segur zech per nosc mutons. Y davia che me ove bele n pue' dat ju cun chësta tematica, sons pona jites a cialé, y l'atmosfera che é abinà iló me savova scialdi bela. L ie la 8 da duman. L surëdl ne cuca mo nia ca da do la nibles. Chëla che te na prima udleda pudëssa semië na jita danter mamis deberieda a si mutons, ne n'ie nia auter che l'ancunteda per muever de viers dla scolina tl bosch. N proiet ulù da valguna umans per auzé ora na vijion nueva de lidëza y criatività per i mëndri. Mami à dat pea de bon ciauzei, nscila fej i mutons bele n pue' de sport da duman, coche n pudëssa dì, zapan via n vara lieda y desfidan i pitli rëms. L aiut burocratich de chësta scumenciadiva ie unida da Canalescuola, na cooperativa che ti à judà ala scolina tl bosch dantaldut te cuestions che reverda l mëter a jì dut y l aspet dl'assegurazion. Ëi, dijon, me juda dut ncantëur, ëi cura pona la pert aministrativa, la pert burocratica, la pert d'assegurazions, chël uel dì che duc chi aspec ie unic tëuc ju da d'ëi, y nëus, n culaburazion cun ëi, on pudù lauré ora l cunzet per mëter su nosta scolina tl bosch. I uedli di pitli sà da prijé truepa cosses ulache nëus granc passon via. Nscila possa l sgors dl ruf da Cudan bele deventé na sort de kino alalergia. Bele l troi de per sé per ruvé ala sënta, na naidia amesa l bosch, devënta nscila deberieda ala maestres dla scolina na esperienza cognitiva. La maestres à sambën na istruzion, che tres plu cursc ti à nsenià a co la mëter a jì dalonc da l'aules de scolina tlassiches. Canalescuola, la cooperativa che coordinea nosta scolina, pieta sambën ënghe cursc y per ëi iel propi de mpurtanza che la maestres che mëina la scolines tl bosch ebe ënghe uni tant cursc de furmazion, ajache ëi pieta, oder, nëus son assoziei a d'ëi, ajache ëi pieta na cërta cualità dla scolines tl bosch. Sag mal, wie der Hase fest gegraben hat, der hat schon wieder alles gegraben da, gell? L ie n proiet nuef, l muessa n pue' pië man, chël uel dì che cërta persones ie mo n pue' scetiches, dij: ma cie pa chësc, muessa pa chësc bën vester, ie pa chësc de bujën, oder, chël uel dì che per nëus, nëus son ënghe jic a crì sustenidëures privac, y tlo fajons var per var. Ntant ie la scolina tl bosch dl Südtirol bele deventeda na realtà cuncreta, che cumpëida bën 18 scolines. N valgunes de chëstes ie monce parifichedes cun chëles ufizieles. Dlongia l'esperienza a cuntat cun la natura, tën la scolina tl bosch nce ite la peculiarità dl plurilinguism dla Ladinia. Ntant che i passa via la gran tëmpla da Cudan, rejona i mutons, mé per dì, for talian. L Prato Italia, coche i l cunësc. Passé da una na rujeneda a l'autra dëssa nscila deventé zech de naturel. Stajan scialdi dedora te nosta cuntreda vëijen nce ora la carateristiches y la individualità de uniun. L ie mutons d'uni sort, chëi che ie magari plu usei a jì sa mont, a vester tla natura, y autri manco, da chëi vëijes magari plu n gran svilup, per nëus propi bele l prim mëns. Y vëijes che tlo bën, i scumëncia a zapé via plu segures. Y logisch i mutons, che mpera cialan ai autri, chëi che ie magari n pue' plu granc, o ënghe i granc. Pudëi crëscer cun gheneda uel dì pudëi se tò duta la dlaurela che n à de bujën. L aproc dla scolina tl bosch ie de fé damat cun cosses scëmples y che la natura pieta daniëura te si scemplëza. Sci, tlo tl bosch à i mutons n grum de puscibelteies de mparé la mobilità, ëi possa scrabdé su sun i lëns, ëi possa scrabdé su sun i sasc, ëi possa sauté tl paltan, tl'ega, fé damat ti ruscei, ëi possa sbriscé ju per i prei, sciche na sbrisciadoia naturela, canche l pluef l di dant o n chël di, y tlo ie mo n grum de possibiliteies de purvé ora uni sort de muvimënc. L prinzip dla scolina tl bosch ie n cunzet che vën dala Scandinavia, dai paejes dl nord, y l prinzip ie propi chël che i mutons mpera a stajan a cuntat cun la natura propi nce a la stravardé. Also ëi, davia che uni di a cuntat cun la natura, vëiji ëi la pertes, l tëmp y la cuestion, dijon, nce di tieres y dla plantes. Y ëi mpera a cunviver cun la natura y perchël mperi nce a la stravardé. Chi che à da pitl fat damat tl bosch, sà de coche tlo se svilupea cumpetënzes sciche l fortl per pastelné, ma dantaldut la motorica y la resilienza. Duc elemënc chisc che ti ultimi ani à n pue lascià do, nce per gauja di aparac eletronics che ti vën suvënz dac truep massa abenëura tla mans di mutons. Dà n grum de studi che desmostra che i mutons che ie tla scolina dl bosch à, dijon, plu cunescënzes motoriches, nce mpera plu aslune a se muever tl bosch, sun ravises. Scenó datrai vëijen nce, canche vën adalerch cër patins cui mutons che sta tla zità, che i sà nia da jì su per n rone. Ie rate, nosc mutons mpera bele da pitl insù, nce sce l ie n pue de mauta, sia che a jì su per n rone, a jì juvier, a jì ulache l ie n pue ërt, y chësc ie, rate, dut robes che i mpera tl bosch, n pudëssa dì nsci n pue nebenbei, ma l ie cosses mpurtantes nce per canche i sarà plu granc, y propi avisa nce per nia jì a se fé mel. Purempò possen nce abadé la strutura classica dla scolina. I flucions che vën tachei su mantenian n cër orden. Y sambën ne mancel nce nia na sosta, sce n cajo che l ëssa da jeté. N iede ruvei pra la sënta vëniel fat n cërtl per scumencé l di, sotrissan nscila l cunzet dl vester na grupa. Ia son zente vas, qua i e gatia raivan, cun te muscli gran sansi, sgraba de super i lanci, plei bali tut cuntent, salta nai, che muscli gran sansi, son tu vas, pe tambeli dari. Lavé la mans! Ma metan pe tl bosch, o miec te na puscion privata, àn nce messù stlarì i aspec de natura giuridica. N gran lëur dla lia al scumenciamënt ie stat propi jì a rujené cun i patrons di grunc, ajache l ie avisa nscila che al didancuei, sce n fej su na capana y po dadò va un a se fé mel, semea belau che n pudëssa ti dé la gauja al patron dl grunt. Y nëus adum cun la cooperativa se on po muet y son jic a rujené cun i patrons, y che ëi à po sotscrit n cuntrat che sce l ëssa da suzeder velch, che ëi ie nia responsabli. Y muesse dì che nëus on abinà doi patrons, la Doris Ghetta y Leander Piazza, che nes à lascià jì sun si grunc, y propi n à udù che ëi fova scialdi davierc a nosc proiet. Y nes à propi dit: sci, jide, fajëde, che l me sà zeche de bel, ajache ëi nstësc, bonamënter nce chersciui su tlo daujin al bosch, che à vivù chësta esperienza nstësc, sà tan mpurtant che l ie. Te na sozietà ulache l semea che zachei muessa for avëi la gauja, mpera nscila i mutons l sentimënt dla responsabltà. Purvé tan inant che n possa jì, sperimenté i lims y datrai tumé sun l cul o se sbrië su i jenodli, chël fej mefun nce pert dla prima fases de vita. Sambën ie purempò for ntëurvia la maestres che cëla sun i pitli, cialan de i stravardé da priculi plu grieves. La cuestion propi de se fé mel oder de viver nce mumënc de risch, che n pudëssa dì, per i mutons da mé ora ie nce scialdi mpurtant, ajache coche nëus duc savon, nëus che on nce abù la possibilità de crëscer su te bosch y fé capanes, crëscer su, mparé uel nce dì fé fai, y fé fai uel nce datrai dì se fé n pue mel. Chësc toca leprò, y imagine nce che nëus genitori, per nosta generazion de nosc mutons, messon fé n var de reviers y n pue' lascé demez la tëmes che chisc mutons se feje massa mel, ajache rati mé mparan a balanzé sun n sas, sun n ciuch sà ëi da mëter verda de plu sun sé nstësc. Y rati che propi duta la sozietà muessa n pue' jì demez da chësc var de avëi massa tëma da dut. Y rati cun la scolines tl bosch, ie é damandà nce al diretëur dla cooperativa de Canale Scuola, cooperativa che nëus son assoziei, che mëina la scolina tl bosch. Ël m'à dit che śën ie la 13, 14 ani, 12 scolines tl bosch, se à mo mei degun mut fat dassënn mel. Gherdëina ne n'ie nia propi cunesciuda per si clima cumedëul. Y cun l unì adalerch dl inviern muessa la scolina nce cunscidré co ti tenì punia a situazions climatiches plu ncompres. Ma nce tlo an pensà a na soluzion. Y po son nce tlo dlongia l pra, ulache pudon per fertuna jì d'inviern, on nce na luegia cun fuech, cun na scudela, cun na fana dal fuech, iló pudon fé fuech y sciaudé. Y per la plueia iló on nsci tlo, pudon jì tlo a sosta. Y sce l ie ganz frëit y sce l ie propi da temëi che l ie pericul, pona on propi n'aula ulache pudon jì ite tl bon ciaut. Ma per chël che l ie n pue' frëit se lascel nce cun l muvimënt fé truep. Y datrai iel pu mé nce da rì a sauté tres la loches, cercian chëla lidëza che plu tert cun l passé di ani devënta for mëndra, sotmetuda dala regules de fier dla sozietà y dl bon ton. Danter l'aurela curta abinen nce la lerch per ti nsenië zeche ai mutons y per se dé ju cun chëla ativiteies che devënta nscila a duc i efec na forma de didatica prescolastica. Y purempò dëssa for la lidëza vester al zënter dl proiet. Nëus cialon de ti dé la lidëza de pudëi jì do si nteresc y de crië n pue' i juesc che i à ueia de fé tlo tl bosch. L bosch ie dastramp n post ulache i mutons se stufa nia y ti toma ite de fé chël y de fé l auter, n po fé tlo n grum de juesc y nce mé tlo bën juesc che i fej do ai granc, i fej truep a familia. Y tlo bën ài la lidëza de se svilupé tl bosch per si età. Le bambine che sono le amiche, che sa da Maia, che sono la mia amica. L ie dut n'aventura, n pudëssa dì, l ie uni di n'autra esperienza. N pudëssa dì po che jì pu mé jì tl bosch, l sarà bën uni di plu o manco l medemo, ma no, n vëija che per ëi uni pitla cossa ie nteressanta y i à po mile dumandes de chësta età, y per chël iel segur per ëi nteressant a pudëi scuvrì, che ie perdrët l mpurtant dl cunzet, pudëi scuvrì tres esperienza. Per ntant vën la scolina tl bosch finanzieda da privac y dala man publica. Mé per dì dal Chemun d'Urtijëi, ulache l'assessëura per l soziel Martina Comploi à for cumbatù per sustenì chësc proiet. Tl daunì speren tlo de mo na majera valivanza cun l'autra scolines, per cie che reverda i cuntribuc, ma nce per cie che reverda l paiamënt dla maestres. Ma per ntant iel n proiet drët garatà, unit a se l dé de gra al idealism de n valguna umans che à abù l ardimënt zevil de purvé ora n pue' n'autra streda. Dal pont de ududa de mami oder de genitore, ie dije, nosc mut, canche l à scumencià a jì ala scolina tl bosch, propi, co dëss pa dì, l ruva de reviers a cësa y l ie na gran cuntentëza te ël, l ie propi, dije, che l ie si post.